Sim yeghi lo SBAK Nito Mount eno Aizuto ipeghi vekeu kumo aküsü. Mtsümishai shi no yo ghengu ye ku ghengu no kijeve ipi kümsü lo acheni eno vethalangi no opelo pitsüpe nge shikimtheni. Sim ye kükhave masa ipi aye khana pe acheni eno nori. Alhou pulo shagha ye kükhalu kepusha ye SBAK Aizuto ngo Nito Mount kumo no kükhalu nani, eno kükhalu ve kepusha nge ipi pitsani. Tighenguno, hi kumo kükhave nge ghenguno. Hipau shimo ve aye, hipau shi ve aye, SBAK Aizuto ngo Nito Mount kumo ye kükhalu ve nani, ipikeu o kükümsü, agha ye küsa jespe nge oshikimthani. SBAK küxü pasü pike kumo pu kümsü keghi kümsü luni shimo vai. Kughengu ado kutomo aküküpüna ichemi ighi kihu tipaqo pike lo khaghi ili kümsü pu amulo küpüna auve keghi shino sakeu kümsü keghi kümsü shimo va kemu ishi hi ado kivi ithulu pu Alhou kemni khi kusholo akelo hi atsa hipaqo tsa pike pu do ithulu keu ghenguno Alhou shikimthi va pu hi keu xü ighi keno ampe 15, 16 dolo SBAK ikui qhikeu tsa kidila ishi tiqheli mpelo hipaqo apasü kila ithi pengeghono hi küsa jengike kutolu va. Aizuto Xüghili eno SBAK kijetha pini vekeu, ipikeu tsa hi pini kutu ani. Atughushi sim yeghi lo Kristo chini ye ighi keu. Sim dolo ayelu tughu ye ivulho ghoki mike. Paye Assam lo missionary migholo ngo chekeu lono, 1903 ghü lo khilono ayelu ve ipe. Ikemu mtsümishei sim no ayelu ve keu mpe kihi ighi akeu ye, Ighanumi Ghopuna ngo Ghosüna pamano, 1904 lono ayelu veno Reverend S.W. Rivenburg ulono baptize shikeu mpe kihi ighi ani. Atughulo sim Christian qoye Kohima lo missionary akeu no sim ape kilami jukütsü. Eno Impur lo missionary akeu no Ahukila lo akemi jukütsü ishi acheke. Ikati khau simi Christian kutomo shivekeghenguno Central khakhingeghenguno akipugho hi shiwoi. Ayulu vekemi kutomo shivekelo Central khakhingeghenguno akipugho shiwokelo Lokobomi phulono ayulu vekemi aki 15 eno Baptist shivekemi timi 63 ishi aghi kehu Central ye Lokobomi phu phivilo khakhingekeu shi pughuve. Eno tipau kiqilono Reverend Inaho Evangelist no Lokobomi ato kükau Khekhepu vilo ayeghi inju kelo. Ato kükau Khekhepu no ado lakhi kümsüju ano hitoi Inaho vilo pepe. Ipukhu Isaac chobokhu tighami kungu alakhi ange timu lunima. Ipikelo Reverend Inaho no tipau lungikeu shi puloluve. Ike tipau mtsalono agha ghekimtheveno aki 11 shisüve püzü. 1928 mpe bothulo ye office eno akiphi a mission school ipikeu yekala elono biti kuto khakhingekeu shi pek thipe ngo akelono akümgha kumoshi Kohima lo DC shiakeu J.P. Mills no lakhave tsüpu amhe kikhishi ngove pe. Ikemu Central aghimasa putsakeghenguno ampe hamthiu itaghi aa pungtsügholo phuzü kemu aa lakhilomu kichipi mlaveno ampe tache toku wove. Leno Reverend Inaho no itaghi idewo ato kikau Khekhepu vilo. Nono ayeghi tsükemu peitha mlave keu hu itaghi tsünima ipi kheinjukelo ato kikau Khekhepu no ayeghi mpemi eno aphulo kichimiqo kuso küpütsa no ayeghi ye tsünikemu amelono je tsünikeu shi xakütha shi. Ike ayeghime aqolo akheno 80 ghuka lono alhi xakütha shilu. Ike alhi xakütha shi kaghavekemtsa Reverend B.I. Anderson no Impur lono igheno, shikimthe keu kirindo luvepu akümla huthove. Akümla jeliye thoka kümtsü akyale thoka shisükeu 1937 mpe lono mla khiveno 1938 mpe bothulo ye akuko wu office eno mission school yekala elono bidi kutolo huthulve. Ipu tino Sümi shiyeghi nguno Sümi Christian Center Aizuto ipi kihiwove. Sümi yeghi lo achine jeli kütau ghi ipeghi thuve keu tsa. Khaghi ye Sümi yeghi lo achine jeli kütau keumu kahano kümtsü American Baptist shipüzü Aizuto yekipe kholono pülü eno mlaighi ke. Ikemu athiu ye achine jeli kütau ghi Sümi yeghi lo iloghive no timi pututa kükümsü küpülü kikhilono achine kütami papeuve kemighi kutomo ighive. Püzü hami ye Aizuto khive no uve. Kümsülükela amqo hipaqo toikeu. 1960 mpe ghulo kila xükikithe zümlhü ighikeu lono amqo lakhi Nagaland Christian Revival Church, NCRC, ipi no pana kütashi ngove. Tinguna alau kütau Pentecostal Church ipikeko, Roman Catholic, Seventh Day Adventist eno titeikeko hami ipeghive. Ipüzü panongu qoye Aizuto khiveno pututa panongu gholo no panongu qoshi ukhave. Khemu panongu ye idechilo Aizuto lo ye kiumu aküküpüna tsükeu ye shimoi. Athiu WSBAK eno SABAK ipikeu ipeghive keu. Ike hipau lono ti mtomu shukeu lono kumo kemu SBAK Aizuto shichekeu hu akikije amqo ipeghive keu. Sümi no Nagami shi kümtsü lo hepepe ngokehu. Tipaqo tuche hizu eno tipaqo ghenguno saye SBAK Center Thahekhu lo khakheno tile corresponding secretary qhipüzü tino tila khulo lau sümqo zukütsü. Eno itaghi SBAK Sub Center Pughoboto lo khakhipüzü tino tila Sümi ape kila lo akemi zukütsü ishi acheke. Ikelo athiu ye Thahekhu lo Sub Center akeu hu ma savepu SBAK no 1980 mpe December keltolo ampe sheka hokuho kelono pana kütashi association shi pengikeu aza tsüve. Ke tipau kikhilono 1981 mpe bothulo ye pana ye Western Sümi Baptist Akukuhou Küqhakulu, WSBAK ipi aje kuveno pana kütashi ngove. Athiu Pughoboto lo Sub Center akeu ghi 1985 lono SBAK no aza tsüveno pana ghi Sümi Aphuyemi Baptist Akukuhou Küqhakulu, SABAK ipi kuveno pana kütashi mlauve. Ike tishikeu lono khaghi SBAK lakhi likhi shipu Aizuto achekeu hu, Sümi yeghi lo SBAK küxakulu association küthü shive kechoe. Tithiu SBAK lo itaghi aküküpüna kititi iloighive. Ipu hipaqo ye insha amo kemu, kughengu hipau pikela kütami mlo shipüsave kepu ghi ani kemu, hiye athotsa keghenguno hi kishi küpünave pu amqo ita kütau ipeghive keno hi kititi ikhonhe keu lono piluve ani. 1976 mpe ghulo keu no, Sümi yeghi lo xükükithe ipikeu zümlu ighono aghushi iloighive. Ipu tipau zümlu vecho, 1977 March khilo ye Mokokchung lo Sümi Baptist akuku achekeu hu kije thave pu xükükithe zümlu lo akimqo ye Sümi Baptist Church B ipi kuveno pano kütashi akuko kishipu tlano kuhou thuve. Ike tithiu no asheshi asheshi Sümi kukuhou kümtsü lo akikije akikije shi iloighi thuve. Ike ita tishi akilo akümgha kumoshi SBAK lo ES kilike pu do ighive. Ikelo aküba lo SBAK lhothemi mpesheka hoho January 24 lono 26, 1973 lo kuho kelono ES akikishe shikecho. Iketi akikishe shikelo xükükithe zümlu lo akemi timiqo pa chino Reverend Ntoi Achumi Saphu eno tishi moke qono Toniho Chishi Saphu hikmano election lo ilu keti ES ikelo Toniho Chishi no tove. Ikhela ye tileno xükükithe zümlu lo akimqo ye aitolo kutupu monkeu kükümsü kutomo iloighiuve pu pano kütashi avehu kititi kititi pughu thuve. Hi toi keqo lakhi URF hukuthu. Hi xükükithe zümlu lo chekimqo ye 1979 mpe kupuju aküpüghü shicheno 1980 February 27 lono United Revival Fellowship, URF, ipi aje kuveno Zunheboto lo office khakhive püzü akümla shithuve. Tipau lo Reverend Inaho Jisü no director shi, eno Reverend Hevkhu Achumi no evangelist shi, ishi pu pano kütashi mlauve ke. Hi Reverend Inaho ngo Reverend Hevkhu kümaghi SBAK lo staff shi chekemu ti SBAK lo mlamo pu ipe hi URF lo mlauve kecho. Akiniu SBAK akitheu ipi huthukeu. 1981 mpe lo Sümi Reverend qono küpütsa püzü SBAK Aizuto hephonkeu ghalauno SBAK akitheu ipi aje kono avito kiba pelo ES shipe pu center ye Zunheboto lono shini ipi aküpüghü shive aghi. Ikemu tiye SBAK akütsü committee no saki eno ghasüve pu shipe move. Aküpüghü aküthü iloighi keu SBAK Z hukuthu. Xükükithe zümlu lo chekimqo ye itaghi 1983 July 1 lo Satakha town lono küpütsa püzü pano kütashi association khakhinkeu shi khathave. Ipu aje pesü SBAK Z ipi kuve. Tipau lo Lukhashe Chishi pelo ES shipenkeu shi. Eno tipau mpelo SBAK ampesheka hoho xüivinagha mphulono kuho kepu shi akeu ye ti SBAK Z ipi hutho akemqono pukhaluve püzü ahoho küpüghü ye SBAK Z number 1 ipi mlave no kuho nkeu shive. Ikelo SBAK Aizuto ye zile no Zunheboto town lono kuho nkeu shi panongu ghi shi khathave. Ike tishi a akin lono kuho pe monje ghenguno Sümi yeghi lo Sümiu ministry mqo, MLA qo, eno kije mqo no aküpüghü shipu committee lakhi advisory board ipi khakheno tipau pelo hi a akin lono ampesheka hoho kuho nkeu shi akeu hu lakhi lono kuho vepeni ye aküpüghü shizüke ikemu tishi kümla pu shive. Ike tipau lono SBAK mpesheka hoho atüghü shi a akin lono kuho veketho. Ike hideshighi aküküpüna kije shive pu ashiye kipelo ghi kütsükeu auve. Tishikeu lono Zunheboto lo DC no Sümi yeghi lo kükami eno akuko lo sakphemi kümtsü kusüpu April 28, 1984 lono küpütsa no timi akhotomi 68 kisheke, ikemu athikhau ye timi biti sü khapu timi 70 kisheve pu hi SBAK küküpüna jeli paqo kümtsü imasü penike aküka panongu tsüve. Hipau mqo pesü Sümi Akuko Khakta Hoho SAKH ipi ajeko no mlawo. Ike hipau mqo lo Ihoshe Lümami pelo ES shipe eno Huska Yemishe no committee lo chairman shi ishipu mlawo ke. Leno SAKH no SBAK kinshi achekeu kinkro khave tsüpu staff mi akikiti shiktheve no mlawoi. Ikemu itaghi hipau mqo dolo no akikije ipeghive. Eno 1985 mpelo ye ampesheka hoho a akin lono kuhove. Lakhi lono Thakiye lono kuho. Eno lakhi uno no Aizuto lono kuho. Ti Baptist ipi akeqo no Thakiye lono kuho veketho. Pu ti UR ipi akeqo no momu xükithe ipi akeqo no Aizuto lono kuho veke. Ike ti shiveke lono ita kuho khaighi vekelo aküküpüna mtouve pe monike ghenguno Zunheboto lo DC no December 8, 1985 tiye Sunday shi a, ike tipau tsalani no Aizuto lo timi kümtsü khalachiu haphe khave pu army no Aizuto chitoi ngo kheluve. Tishikeu lono Aizuto lo timi khumu ngomu pu kükha kükha le khive. Ike ti shi akelo Hokishe Sema Himachal lo governor shi akeu no Zunheboto lo DC sasü küpütsa no January 8, 9, 1986 lo hulami hilami DC kila kusü püzü küpütsa no lehi no timi mkupu ngu kishephe amqo lakhi hulano 12, hilano 12 khakelo mkupu di kishephe püzü aje SBAK Steering Committee ipi kutsü no tipau pelo mlawo pe. Ike hipau mqo no staff mpe kithi kitheve tsüpu, Qhevi Kati pelo ES shive pupu sasü lo Aizuto lo khi. Eno June ta küpungu, 1986 lono shikimthe keu kerindo luve no mlawo. Ikelo ye itaghi ti püzü amqo kütashi achekeu tipau ijui ipeghive. Ipu hi ghuthu abidi shighi SBAK Camp Zunheboto ipi keu ti association ta tipau huthu. Ike SBAK Steering Committee dolo amqo kini shi ipeghive. Ipu amqo lakhi ye pano kütashi association akithe SBAK Camp Zunheboto ipi huthuve. Pu tilehi ES no Vitoi Kapo pela shipe. Ishipu panongu ye Zunheboto lono panongu center khakhive püzü aküpüghü thokha ti Bible school ghi tile khakhive shipu mlai thau vekitho. Keti shikeu lono SBAK kini, lakhi no Aizuto lo ngopu mlani, lakhi no Zunheboto lo ngopu mlani. Ishi kehu ado kümtsü lo lakhi lono ti kin lono SBAK hoho jiji kuho thuvekishoi. Tipau shelo SBAK no SBAK küküpüna itoima eno khathakeu shirütsü. Ti hu Zunheboto eno Aizuto kümtsü ti pütüta kuho akeu u kakhave tsüngye kauno. Ike NBCC no aküpüghü sheno December 11 lono 1987. Zunheboto lono kuho püzü tile no SBAK kini staff mkümtsü pe kithi kitheve tsüpu Reverend Najekhü Yeptho pela ES shipe no te akümla shioru. Ikemu ti NBCC no sasü staff pe kithi tsükeu hu kile kupulo kile mlave keu ghi ta ipeghive. Ipu kupulo kile mlave keu lono ti ta mto mshu keu ghi ipeghive. Ike tishi keu lono lokobo mi lhothe mqono January 2, 1988 lono staff mkümtsü pütüta aphulo wo khavelo. Hili Aizuto lo ngopu ishi mto mla ipi ashe shupu Aizuto lo staff mkümtsü haphe khaveke. Ike tile no itaghi police mna iloghi pu Aizuto ngokhelve pu Aizuto lo timi khum khave. Ike tisha akelo no acha khülo kükami ti lokobo mi awo tsakli naodo de kyoko tipoko eno alokümsü mhami ishi no küpütsa püzü staff mqo kuso ashokhe lakhi hepu panongu kümtsü ashokhe tipau chüpe pu. February 4, 1988 mpe lono NBCC lo ampe mqo kusai ghi pu Aizuto lono akighindo lutsü pu February 4, 1988 lono akighindo lutsü püzü ita kümtsa mlawo kthewo pe. Ti staff haphe pa akeu hu sasü lo Aizuto lo khepu. Ikemu ta dokusho kumo shi pütüta yegha ipeghive pu April 16, 1988 loye püzü toi itaghi pütüta mqo shive. Pu tihi amqo akithiu shikeu loye Reverend Yehoshe Chishi pelo ES shipe. Pu tihu NBCC no khatsü keu no Reverend Najekhü no shiani. Ishi pu SBAK kini shiva kemu kinko Aizuto lo ngoani. SBAK kini shiva kemu office ye lakhi likhi api. Bible school ye lakhi likhi api. Ishi kehu inakhe kümtsü lo khuno baghi no ighi pu office shulu vengena ti kishi thuve, khuno baghi no ighi pu school mi class bo lo akeu hu master khu baghi no ighi pu tipaqo shikathuve ingena ti shikathuve ishi class bo atughu shivengeu kishi office atughu shi longolu vengeu kishi ghi mla thuve kithro. Tiye azukutun pu ighono amlo imeghi pu toghe kithro. Ike tileno, Simu Hoho no SBAK tsa küküpütsa khakütha shi. Aküküpüna ighono kije shive keu lono, Simu Hoho no küpütsa püzü SBAK kini shi akeu pekha vetsü no, itaghi Reverend Najekhu Yeptho pelo ES shipe no, April 5, 1992 lono, pekha vekeu kirindo luve no akümla shiwo. Nkela tipau mpela ye ampe kupuru alokughu no shi office shi Baptist School mighe kutopu aqo shi tishi shi ishi alokivi shi hostel lakhi lono, mess lakhi lono, class bo lakhi lono, master lakhi no sasü ishi school ghi alokughu no shi shihurive ke. Ipu ningu ye tiye kakhalva ipi kümsü ake. Ikelo ES kilikipu do tove. Ishi keti lono itaghi Simhoho no May 21, 1993 lono küpütsa püzü ES kümla ye pesü rukhevi kati tsünikeu shive. Ikemu ti ES shisü huri akeu no ES office pesü rukhevi kati tsümo no panoqo msasü Simhoho mjochileghi adokusho ngo auve. Ike hi toishi adokusho shivemu Simhoho no kiu tsamu pimopu qe inakhoi ngo auve. Timi khi 21 no khathava kelo ipi September toveamu tsümshi mopu ngo auve keu lono Baptist sakphum qono September 6, 1993 lono Simhoho no kishepa atsikeu toi ES kümla pesü okheu kati shu inkipe shivetsü no mlauve peke. Ikelo Simhoho ye Bitelau no khehovi shohe pelo ES shipeni ipi September 8, 1993 tsala lono sasü Aizütolo ilocheghi. Leno Baptistmi qono itehi ye Aizütolo ye ES kini khipe mai, ngope mai, ipi panongu hachile pove kichui. Keti lono Simhoho lo chairman shi akeu no Aizüto ye agha küghütsüveni ipi pivepu panoqo mye idesüsü Zünheboto lo ipeve. Tichu SBAK Nito Mount ipeghive keu momu huthuve keu. Aizüto ye agha küghütsüveni ipi pipa keu kikhi lono September 13, 1993 tsala lo Ampemi hamno khehovi shohe sasü Aizütolo ilogheno office ki school ki kümtsü hepho pinye vepüzü office nhemgha jeli kümtsü ighelve. School lo library lo kaku ajeko nhemgha kümtsü ighelve. Ishi püzü avelau ye. Pano staff mi ti Aizütolo ngo akeqo, kughengu kümtsü kümtsü Aizütolo ngo ake. Eno kiphimi Aizütolo ngo akeqo, amqo kini shi ajekemu kümtsü Aizütolo phe ake hostel lakhi lo ngo ake lakhi shiva ake ke. Ikemu ti alam ye ithani shi. Ikeu ti staff mi, eno kiphimi, panoqo mshi akemiqo kutopu sasü, Aizütolo no hektsü pesü Zünheboto lo ipeve, ti tipau tsalani avelau ye. Ipu ti shipu panongu ye, Zünheboto nou Church Rest House lo ngovepu leno akümla shiuve, kughengu züni leno ipeghi ange ti, khilaumo vekeu lono tile ngove ketsü. Ike panongu ye tile ngoghi akümla shiuvepu atikhau ye, ti panongu no ngo akeu alo, Zünheboto Church Rest House lo, SBAK Aizüto Camp Zünheboto ipi notice board kije yepe tile hi khivepu tino pano office shighi akümla shiuve. Ipu tile ti shingopu akümla shi atikemu athiu ye kuha boto salo ayeghi khuveno aje Nito Mount ipi kuveno February 22, 1997 lono Akindouluve no tino panongu centre shive. Tileno xukikithe zümlhu heche keqo kukuhou thakhno SBAK Nito Mount no gholo kulo juve. Eno ti shimo keqo kukuhou thakhno inahu toi SBAK Aizuto lo ngove. Ishi ke. Ike hi SBAK kijethapinive keu ye, wuthla khi khile lono mto küpünalu ye, khu kena mlakhi no shipinive ye tile no atsa ipeghi pu kijethapinive keu kumo. Ikemu hi ine pighi ke toi, ipi lho tsüni toku January lono huthu pu, amlo lo alo khemo keu ipeghive no, Aizuto lo kutupo shimove keu lono, hu jeku hiu jeku akipu kutomo shi sü iperu iloru, iperu iloru. Ampe chighi pungu chighi tso hethapini SBAK qo achepu ashe khalono tihi aje kupu Aizuto mno pana sasü mono hapheve ipikeu je kuve pu Zünheboto lo ipeve ke. Ipu tile no hi sim botolo hu WSBAK no SABAK ye pa tsakta kemu sim botolo association kini shive pu itehi kutolo shikümtsü Niepho raje lhoksa puchekeu huye ti kini kijeve, SBAK no kini kijeve, ipikeu lono SBAK ye aje kisa hipau ishi kutolo pegha chingi choi. Ike ine hi piwo kela, ningu ye alaumi shipu mlaighi va kihu, Kani ghi alaumi hami shipu mlai ghi angi ke, ini hi piwo kela nilkheni saphu ketsa toi keu ghi kutomo pipani ipu che te piva. Ikemu kiu shive keno, kiu mlave keno tia athotsa kesho. Ishi ke tighenguno sim kukuhou kijeve keu pasi ye, ampe chighi pungu chighi tsoke khuno lhe khalu napi. Nkemu hi ado kitila na hi pilo akeu eti, hipau ghalano SBAK kijepu itehi kutolo ishi ajaje kisa shi achengeu ti chilo akemu qo pelo vethalu vepu hile no kuana alam shipene keu tsa kumo kemu apasü itheno. Tokulupu shi aghaye, pekha keu kümlaghi sheno, hall pene ye. Ipu ina pulange. Sim no ashaye kutopu hepe hepe khokeke. Sim kümtsü hekütsüpe. WSBAK ke SABAK ke. SBAK lakhi shilvaneni ipikeu ye te. Shilunange muglamtha. Te alhou küpüghülikhike. Ikemu shikulupu shi akeu ye SBAK Aizuto, Nito Mount kümana shilu kepu ishange tsala shikulupu shi aghaye. Ti kümali khimu pe kükhave no ashaye kütami zülo ajaje sache keu tipau ye khalu veke pughe ani pütsa keu ke alhou no ningu pütsa ye. Nke tighenguno wuthla khila ye. SBAK kini ache keu ye pe khalu vena nkeni ipi iküpülü kije kusho aghi. Hi SBAK no kha keu tsa pesü küsaje kile luvani. Chikulu mlo shi psape paghi pnamu ti shene pikeu toi alam ghalano kike chishiva ghi pnamu ipu no ghi alam shighi chilune shangi ke o khavne pa keu ye alam tsaghola shiva ipi kümsüna ngemu. Yegha keu mlava kene tiye atho. Niqo mna mlavemu tighi atho. Pano qo mna mlavemu tighi atho ketho. Ishi ke tighenguno niye Aizuto no hepdeve keu tsa piva. SBAK Zünheboto no hepdeve keu tsa piva. Ishi ke tighenguno chikulu lo aghola kütüta shi chilo pnamu akimi khesübenge hi chilo akemi kümtsü lo khünjughi akimi khuvani alo she.